নমস্কার গিরি গিথানি। আমার আন্দোলন চলেছে, আমারতা চলতই। অসম সরকারে বা রাজনৈতিক দলে যদিও আমার হাদির কুনগরে যদি ম্যানেজ করতারা, আইদার গোপীদাস সিংহ অক, সমীর সিংহ অক, আর কুনগো অক, কানা নাইতই, আমার আন্দোলন চলতই, আমার দাবি পূরণ নাসে পেয়া গিরি গিথানি। গিরি গিথানি, গেলগা কালি 24 ফেব্রুয়ারি দিসপুরে আমি সমগ্র বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর বারাত্ত রিপ্রেজেন্টেশন আহান এবে মাঝে দিলাং, আলোচনাত বহিলাং, অসম সরকারর মন্ত্রী, মাননীয় মন্ত্রী পীযুষ হাজরিকা, লগে আছিল আমার কৃষ্ণেন্দু পাল মহাশয়। গিরি গিথানি, কালিকা আমার মিটিংয়ে বা আমার আলোচনাত কিহান কিহান বিষয় আমি তুলিয়া ধরলাং, আমার বারাত্ত আমি কতিহান আমি স্ট্রংলি বিষয়তা তুলিয়া ধরলাং। এ ব্যাপারে আমি খানি দুহান আমি পরিষ্কার করে মাতানি মনেয়ার, যেহেতু আমি জাগাত আসিলু হানতে, এহানও মোরও কর্তব্যহান, এ বিষয়ে খানি ফুকারিয়া টটরা গিরি গিথানি। আহি কালিকার বিষয়হানাত, কালি পয়লা মন্ত্রী গিরকরাং যেহান বিষয়হান তুলিয়া ধরানি অসিল, উহান মিডিয়াম অফ ইনস্ট্রাকশন, বারো এরে 300গো মাস্টারর অ্যাপয়েন্টমেন্টতা গিরি গিথানি। যেবাকা গোপীদাস সিংহ গিরকে এ বিষয়হান তুলিয়া ধরল, উবাকা কনসার্ন ডিপার্টমেন্ট এসসিইআরটিয়ে মাতলা যে মিডিয়াম অফ ইনস্ট্রাকশন এহান তে এনইপির মাতুঙে অটোমেটিক্যালিহান ইমপ্লিমেন্ট অনা ইয়া করে বা অরহান। এনইপি ইমপ্লিমেন্ট অনা মানে মিডিয়াম অফ ইনস্ট্রাকশন অনা। হানতে এই দাবিহান আমার ডাঙর দাবিহান নাগই। হানতে এহান সহজে দাবিহান পূরণ অয়া যারগা বুলিয়া মাতলা। তার থাংনাত আমার পীযুষ হাজরিকা গিরকে গিথানকরে মাতল, এসসিইআরটি ডাইরেক্টর গিথানকরে মাতল যে তা অতে লগে আরো দাবিহান আছে, বে মাঝে এক্সট্রাহান আছেহান, 300গো মাস্টারর ইয়ারিহান মাতল। মানে তার কনসার্ন ডিপার্টমেন্টে মাতলা, 300গো মাস্টারর এহান এবাকা আমার হাতে নেই উহান ডিপার্টমেন্টর হাতে, যদি সরকারে যদি উহান মনেইতারা, সরকারে উহান তার ব্যবস্থা করে দেনা পারে। এহান মাতল, বারো এবাকা বর্তমানে যদি এরে মিডিয়াম অফ ইনস্ট্রাকশন বা এনইপি চালু অর, তাইলে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী ভাষাহান বর্তমানে যেতা শিক্ষক স্কুলে আসি, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী, রাম শ্যাম যদু মধু যেতা আসি, আমার বেইবুনি, যেতা বিভিন্ন সাবজেক্টে টিচিং করতারা বা বাগাইতারা, তানু এরে ভাষাহানরে, তানু স্কুলে বাগাইতাই। আর আকৌ জাতি জনজাতিহানর উপমা দিলা, তানু এসাদে করতারা, বারো এসাদে বাগা দেনা লাগতই, বারো 300গো মাস্টার চাকরিহান এবাকা তে পসিবল নাইতই। যদি সরকারে মনার, মুঙেদে সরকারে করে পারর, এহান মাতল। উপার মাঝে পীযুষ হাজরিকায় মাতলহান কিহান, যে মাঝে যেহান মিডিয়াম ইনস্ট্রাকশন দিয়া দাবিহান আছে, উহান তা আমি মাতলাং, এহান তো ইয়াহান তো সহজহান, এহান তাইলে আমি দাবিহান আমি মানে এহান তো ইয়া করে, এহান আমি এহানক আমি কাম করতাঙাই, কিন্তু 300 মাস্টার এই চাকরি উহান কিন্তু এবা পসিবল নাইতই। যদি আমি মুঙেদে সরকারে আইয়ার, আইলে আমি এ বিষয়ে আমি খালকরতাঙাই, চিন্তা করতাঙাই, কিন্তু বিফোর ইলেকশন পসিবল নাইতই বুলল। আমি গিরি গিথানি এবার খালকরিক, যদি এনইপির মাতুঙে যদি মিডিয়াম অফ ইনস্ট্রাকশন যদি ইমপ্লিমেন্ট অর বা পেয়ার, তাইলে আমি কিয়া এনইপি দাবি না করিয়া মিডিয়াম অফ ইনস্ট্রাকশন দাবি করিয়ারগা তা গিরি গিথানি? এবার আমার গোপীদাস সিংহ গিরকরতা হোমওয়ার্কে কোনো কমি থাইলতা গিরি গিথানি? এবাকা অলরেডি আমি মিডিয়াম অফ ইনস্ট্রাকশন পাসি এনইপির আন্ডারে। এবাকা অসম সরকারর এতা পোর্টাল আছে, সেবা সেতু ধরিক বা অন্যান্য তানুর কনসার্ন পোর্টাল যেতা আছে, উপেইত গেলে আমি পেইতাঙাই যে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী মিডিয়াম অফ ইনস্ট্রাকশন লেখাই আছে এর মাঝে, অলরেডি আছে। তাইলে এরে মিডিয়াম অফ ইনস্ট্রাকশনে দাবি করতে আমারতা কিতা হোমওয়ার্কর কোনো প্রবলেম অরতা, কমি করে এইতা গিরি গিথানি? যদিও আমি এনইপির মাধ্যমে এহান পেয়ার, তে আমার দাবিহান কিহান অনা থকর তে? আমার দাবিহান অনা থকর তে এনইপি ইমপ্লিমেন্টেশন, এনইপিহান ইমপ্লিমেন্ট অনা। এবাকা এনইপিহান ইমপ্লিমেন্ট অনাহান আমার কারণে আয়া আছে, কিয়া নাহেতা? মি নাসে বুলতৌ গিরি গিথানি। যেহেতু আমারতা গুয়াহাটি হাইকোর্টে এবাকা আমারতা রিট পিটিশনহান আমি সমাজর বারাত্ত দালানি অসিল, যে আমার গ্রামাটিক্যাল ইস্যুহান যেহান আছে, যেহানর কারণে আমার লেরিক এহান এবাকাউ না নুকুল, যেহানর কারণে আমার লেরিক এহান এবাকাউ না নুকুলেসে গিরি গিথানি। লেরিক উহান না নুকুলিল হানতে, না চলিল হানতে, এনইপি ইমপ্লিমেন্ট তে কিসাদে অইলতা গিরি গিথানি? এনইপিহান চালু কিসাদে অইলতা? বন্ধ যাই থাই। হানতে আমারতা এহানও আমার কর্তব্যহান যে সরকারে তরা করে গুয়াহাটি হাইকোর্টর যেহান ভার্ডিক্টহান আছে, যেহান অর্ডারহান আছে, বা ডাইরেকশনহান আছে, উহানরে তরা করে ইমপ্লিমেন্ট করানি, অ্যাকর্ডিংলি করানি। এহান আমি, আমার দাবিহান অইলে আমারতা আরতাউ তরাই আবিষিয়ান অইলইস। এহান আমারতা নিঙ অর। যদিও গোপীদাস সিংহ গিরকে তার বারাত্ত তার ইয়ারি পরি থইল, কিন্তু আমি দেখলাং যেহান যতহান আমারতা অনা থকসিল, অত নাতমা খানিহান কমি অইল বুলিয়া আমারতা নিঙ অইল গিরি গিথানি। থাংনাত আহিক সেন্ট্রাল ওবিসির ব্যাপারে, সেন্ট্রাল ওবিসি নিয়া আমারতা ইয়ারি পরি তুললা। সরকারে মাতল সেন্ট্রাল ওবিসিহান বিফোর ইলেকশন পসিবল নাইতই বুলল। কিয়া পসিবল নাইতই? যে এনসিবিসি চেয়ারম্যান গিরক এবার রিটায়ার্ড লসে, তে নুৱা চেয়ারম্যানগো নাহাসে পেয়া সেন্ট্রাল ওবিসি নাইতই। এহান তা পরিষ্কার করে খুলমখুলা মাতলো য়ারিহান, যেহান অসে ফ্যাক্ট উহানই মাতলো হান, আমার পীযূষ হাজরিকা মহাশয়ে। হানতে এপেত আমারতা কাউন্টার উহান গিরিগিথানি, দিতে আমারতা খানি নরম অইল পারা, বা কাউন্টার উহান বুলো মাতো হইতা, এহানর বিষয়ে আমি যেহান যুক্তিহান দেওয়ানি আমারতা খানি কমজোর অইল পারা গিরিগিথানি। গোপীদাস সিংহ গিরকে মাতলো যে মাননীয় মন্ত্রী গিরকে কিহান মাতের, যে এনসিবিসি চেয়ারম্যান আইলে আমারে দিতই। উতা হাবি লমসে বুলে। আমি গোপীদাসরাংতো আমি এহান হুনানিকা আমি দিসপুরে নাগেছিগা গিরিগিথানি। যে এনসিবিসি চেয়ারম্যানগো আইলে আমি পেইতাই নাই, মাননীয় গিরকেও মাতের, হানতে আমি হারপেইলাই নাই বুলানি। এহান আমি গোপীদাসরাংতো হুনানিকা নাগেছিগা দিসপুরে গিরিগিথানি। গোপীদাস গিরকে সেন্ট্রাল ওবিসি দাবিহান পূরণ করতে বা দাবিহান অনুকূলতে হোমওয়ার্ক করাই থকছিল। এনসিবিসির চেয়ারম্যানগো আছে কি নেই, এতা হোমওয়ার্ক করাই থকছিল। তা কি হোমওয়ার্ক করে নাগেছেগা? উপেত গিরিগিথানি মি আইবিএমর বারাত্ত নুকুলিয়া মাতলু, মহাশয় গিরক, এনসিবিসির চেয়ারম্যানগো আছে নেই অসে, রিটায়ার্ড অসে নাসে, নুৱাগো আইতই নাইতই, উতা বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর ম্যাটার নাগই। এতা সরকারর বিষয়, সরকারর ইস্যু, উতা তোমার ইন্টারনাল ব্যাপার। তুমি কিসাদে কররাই, উতা তোমারতা আমার আর হুনিয়া লাভ নেই। আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজর দাবিহান, বিফোর ইলেকশন সেন্ট্রাল ওবিসি লাগতই। কিসাদে দরাই, উহান তোমারহান, ডাইরেক্টর থাইয়া দরাই, না চেয়ারম্যান নেইয়া দরাই, তোমার ম্যাটারহান, উপেত আমারতা কোনো লুকআউট নেই। আমার একমাত্র লুকআউটহান, বিফোর ইলেকশন আমারতা সেন্ট্রাল ওবিসি লাগতই। এহান থইলাম। তার থানাত আমার বিশ্বজিৎ গিরক, বাবু গিরকে বিএমওয়াই ভিতর থইল। গেজেটে নোটিফিকেশন য়ারিহান তিলা থইল। হানতে গিরিগিথানি খালকরিক। আমি সরকারর লগে বইতে, সরকারর বারাত্ত কিহান প্রশ্ন আইতই, নাইতই, আমি উতার কাউন্টার দেন, উতার যুক্তি দেওয়ানি আমারতা লাগতই। এহানরকাই আমার আলোচনার মাঝে আমারতা মেইনলি আমার আলোচনা স্ট্রং ডিপেন্ড করের উতা এহানর গজে। এনসিবিসি চেয়ারম্যান নেয়সে হানতে আমি কিতা করতাম? আজিলো 10 বছর অইল, 2014তো আজি 2026, 10 বছর নাগই, 14 বছর লিতল গিরিগিথানি। নানানগো বাহানালো, নানানগো বাহানালো আমারে দিয়ার, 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 দিয়ার বুলে নাদতারা, আজি পেয়াও নাদতারা। এবং আজি লমইতে আমারে মাততারা কিহান আমারে, এনসিবিসি চেয়ারম্যানগো নেয়সে, আমি দেনা নারিয়া আছি। উহান আমার সমস্যা নাগই, উহান সরকারর সমস্যা, সরকারে সমাধান করো। আমার সমস্যা আমি সেন্ট্রাল ওবিসি নাপাসি উহান। আমি আমার সমস্যা জানি দিনি। আমি সরকারর সমস্যা আমি ব্যবহার করে লাভ নেই। সরকার বহুত বিরাট ডাঙর সরকার। সরকারে মনেইলে 1 সেকেন্ডে অ্যাপয়েন্টমেন্ট করে পারে। আমার দাবিহান আমারতাই সেন্ট্রাল ওবিসি পানা। এখন মাহে গিরিগিথানি অটোনমাস কাউন্সিল নিয়া যেহান য়ারিপরি অইল। অটোনমাস কাউন্সিললো বিষয় তুলল। তুলানির পরে লগে লগে পীযূষ হাজরিকাই মাতল, এহানতে দাবিহান সম্ভব নাইতই। এহান বিরাট ডাঙর দাবিহান। কেবলতে তা অন্য আরাক জাতি জনজাতির উপমাহান দিল। তানু 3 লাখ পপুলেশন দেহুৱেইয়া তানু অটোনমাস কাউন্সিল দাবি করেছিলা, সরকারে আমি দিলাম। কিন্তু পরে ইলেকশন অনার পরে আমি হারপেইলাম যে তানুরতা পপুলেশন 3 লাখ নাগই, 85,000 পপুলেশন। হানতে বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীতাতে পপুলেশন কমসে। হানতে তোমারে আমি কিসারে অটোনমাস কাউন্সিল দিতাম হাইতা বা কিসাদে দিতাম? এহান চিন্তার বিষয়হান বুললো। উপেত গোপীদাস গিরকে মাতলো, সমাজরে অ্যাড্রেস করে গিরিগিথানি, মন্ত্রী গিরকরে অ্যাড্রেস নাগই, আমারে অ্যাড্রেস করে মাতের। হাই, মন্ত্রী গিরকে মাতের নাই, হুনলাই নাই। 1 লাখ পপুলেশন আমারতা অসি বা পপুলেশন কমনির কারণে আমারতা এ দাবিহান, এহান বিষয়হান তুলের। তবুও আমার পীযূষ হাজরিকাই মাতলো যে মি না নাবুলুরি, ডিনাই নাকরুরি, কিন্তু বিফোর ইলেকশন তে পসিবল নাগই। এহান ডাঙর দাবিহান, তে আফটার ইলেকশন যদি আমি সরকারে আয়ার, পাওয়ারে আয়ার, তাইলে আমি এহানর বিষয়ে আমি চর্চা করতে আমি সিএম স্যারর লগে টটরতৌ বুললো। আর এই বিষয়হান আমারে অ্যাড্রেস করে গোপীদাস গিরকে মাতলো গিরিগিথানি। এবার মাঝে য়ারিহান, গোপীদাস গিরকে আমারে অ্যাড্রেস করে টটরানিকা গেছেগাগো, না সরকাররে অ্যাড্রেস করে দাবি তুলাত গেছেগাগো, প্রশ্নহান। তার বডি ল্যাঙ্গুয়েজ আমারতা খানি চিন্তা করে বিষয়হান অইল গিরিগিথানি। মি তারে তিকপিয়া মাতুরিহান নাগই, খারাপ পিয়া মাতুরিহান নাগই গিরিগিথানি। এহান, যেহান ফ্যাক্ট উহান মাতুরিতা গিরিগিথানি, যেহান অসে উহানতে হাই নাই। হানতে গোপীদাস গিরকে এহানর উপযুক্ত কাউন্টার দেনা নারল গিরিগিথানি। মি নাল লই বুলতো। কিয়া বুলে তা আমার এড্রেস করলো হাতে হুলাই নাই, মন্ত্রী গিরকে কিহান মাতের? আমারতা পপুলেশন কমানির কারণে এহানে আমি বিষয়হান তুলে ধরে হাতে বিষয়হান আনু। আর এহানর যুক্তিহান তে হইতে গেলে আমার সৈনিক সংস্থায়ও তানু তুলিয়া ধরলা, নানান য়ারি তুলিয়া ধরলা। আমার সেফগার্ড ইস্যু আছে, আমার ল্যান্ডর ইস্যু আছে বুলে দো হইলা। হাতে গোপীদাসরতা হোমওয়ার্কে বহুত ধরনর কমি আছে আমারতা নিঙে অইল গিরিগিথানি। আজি গোপীদাস গিরকে গুৱাহাটি দক্ষিণগাঁও মাটির মাঠেপে 24 তারিখর আয়াকার দিনে যেহান মিটিংহান অসিল, উপেত গিরকে মাতলো, আমি 10 লাখ পপুলেশন দেনা অসি। যেবাকা আমি আইবিএমর বারাত্ত, যেবাকা আমি আমার যেহান দাবিহান আছিল, অটোনমাস কাউন্সিলর গজে যেহান আমারতা মেমোরেন্ডাম আছিল, আমি দেছিলাং, ঔহান যেবাকা পাকরি আমি হুনিলাং, উবাকা গিরকে মাতলো আমারতা 10 লাখ পপুলেশন আমি দেছি, ক্যাবিনেটেত্ত ঔহান সিদ্ধান্ত লসি বুলিয়া মাতলো। ক্যাবিনেটেত্ত সিদ্ধান্ত লসি বুলিয়া মাতলো। যদি ক্যাবিনেটেত্ত সিদ্ধান্ত লসি, তাহলে গোপীদাস গিরকে ঔবাকা মাতানি থকসিল পীযুষ হাজরিকারে, মহাশয়, আপনার ক্যাবিনেটেত্ত এহান সিদ্ধান্ত লসিহান অলরেডি, এবাকা গিরকে কিসারে পপুলেশনর য়ারিহান দর। এহান তা মাতানি থকসিল গিরিগিথানি। বারো গোপীদাস গিরকে তি অটোনমাস কাউন্সিলর দাবি করতে, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজে পপুলেশনহান কতিহান তি রিসার্চ নাকরসত, তি হান হার নাপাসত। এহান যদি প্রপারলি রিসার্চ করিয়া, উম করিয়া, হারপিয়া বপিয়া তি বিষয়হান তুলানি থকসিল। আজি গিরকর জবাবে আমারতা বাগারতা গিরকে আনার উক্তি কোনো হোমওয়ার্ক নাকরসত, কোনো তথ্য সংগ্রহ নাকরসত। গিরিগিথানি, অটোনমাস কাউন্সিল এহান পপুলেশন নিয়াম জাতিহানরকা নাও লাগের, মোর মতে নাও লাগের গিরিগিথানি। যেতারতা পপুলেশন কম, যেতারতা পলিটিক্যাল রিপ্রেজেন্টেটিভ নেই, বিধানসভার ধরিক, আমার সংসদে ধরিক, এসাদে জাতিরকা অটোনমাস কাউন্সিল লাগেরতা গিরিগিথানি। যেতাই নিজর ল্যান্ড রাইট, নিজর মাটি বাটি জিংতা করানিরকা বুলিয়া, নিজর আতে থনারকা বুলিয়া যে জাতিহানে যাকতারা, উসাদে জাতিহানরকা অটোনমাস কাউন্সিল লাগেরতা। হাতে গোপীদাস গিরকে এই ব্যাপারে খানি আরকৌ হবা করে খানি তুলিয়া ধরানি থকসিল, যেহেতু গিরকরাংত আমি ঔহান না দেখলাং গিরিগিথানি। যাই হোক, এবার মাঝে সৈনিক সংস্থায় বিষয়হান হবাকে তুলিয়া ধরলা। আমার আইবিএমর মাতুঙেও ধরি ইমাঠার করোর যে আমার বিয়ক সৌ আছিল বীরবল সিংহ গিরকে তা পুরা এহানর ব্যাকগ্রাউন্ড হিস্ট্রিহান হাবি মাতিয়া গেলা যেতাই আমদা অতীতেত্ত লাগিয়া আজিকার দিন পেয়া তা বিষয়হান তুলিয়া ধরিয়া গেলগা। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ খিলঞ্জিয়া, অসমর খিলঞ্জিয়া জাতি আহান, এহানর বিষয়ে তা তুলিয়া ধরিয়া গেলগা। পীযুষ হাজরিকা গিরকে মনহান দিয়া হুল্ল, যেহেতু তা আশা করে তা ঔহানাত স্যাটিসফাইড অইল। তা ঔহানর পড়তে আর তা কোনো য়ারি পরি না দেছে। হাতে গিরিগিথানি এবাকা ওসেন এহান। এবাকা সেন্ট্রাল ওবিসি সরকারে যেহেতু দেওহার এনসিবিসি চেয়ারম্যানগো, আমি ঔহান না জানি, আমারতা ইলেকশনর আগে আমারতা লাগতই। আমি অটোনমাস কাউন্সিল আমি যাতে দাবি করিয়ারতা পপুলেশন দে হইলেও না হইতই, আমার অটোনমাস কাউন্সিল লাগে। পপুলেশন নেই আর আমি অটোনমাস কাউন্সিল দাবি করে এতা। পপুলেশন থাইলে তো আমি স্টেটহান পেইলাং অইস। আমারতা মন্ত্রী এমএলএ আজি বিধানসভাত গেলাইসগা, আজি এমপি গেলাইসগা, আমারতা সংসদে গেলাইসগা, আমার অটোনমাস নাও লাগলোইস। পপুলেশন নেইওসি, আমি পলিটিক্যালি রিপ্রেজেন্টেটিভ নাপেয়ার আরো আমি অটোনমাস দাবি করিয়ারতা। এহান সুজা য়ারিহান। এবাকা সরকারে যদিও আমার মানুরে আত করিয়া, আমার মানুরে ম্যানেজ করিয়াও চেষ্টা তে করতে স্বাভাবিক, পলিটিক্যালি ঔহান তা হাবিও চেষ্টা করতারা গিরিগিথানি। যদিও আমার আন্দোলন এহান যদি নরম করানি যদিও খালকরেছি, এহান ভুল ধারণাহান, এহান ভুল ধারণাহান। আমার আন্দোলন না কমছে, আমার দাবি পূরণ নাসে পেয়া আমার আন্দোলন না কমইতই, না এরতই, আমার দাবি পূরণ নাসে পেয়া আমি চলিয়া থাইতাং এহান। আর এহান আসাম সরকারে তরা করে আমার ওবিসিহান পূরণ করক বিফোর ইলেকশন, কিসাদে পূরণ করের ঔহান তার য়ারিহান, ভারত সরকারে তরা করে আমারে পূরণ করক আমার সেন্ট্রাল ওবিসি দাবিহান, কিসাদে পূরণ করের ঔহান তার বিষয়হান, আমারতা মুঠত বিফোর ইলেকশন আমারতা সেন্ট্রাল ওবিসি লাগের, অটোনমাস কাউন্সিল আমারতা লাগের, বারো আমারতা এনইপি ইমপ্লিমেন্টেশন এহান লাগের। এনইপিহান তরা করে ইমপ্লিমেন্ট করক। আজি সরকারর বারাত্ত ধরিক, কনসার্ন ডিপার্টমেন্টর বারাত্ত ধরিক, এহান অবহেলিত করে থসি। আজি এতাহাবি অবহেলিতর কারণে আজির এরে আন্দোলনে নুকুলে এতা আমি সমাজ। হাতে বেদ মাঝে আমার ভিতরে আমার কত করে দুগরে বুঝিয়া, দুগরে ম্যানেজ করে যে আন্দোলন এহান থামতই, এহান ভুল ধারণাহান। এহান ভুল ধারণাহান গিরিগিথানি। আইদারও গোপীদাস হোক, আইদারও সমীর হোক, ম্যানেজ হয়েও থাকা। আইদার আর কোনো হয়েও থাকা, মহাসভা হয়েও থাকা, কিন্তু আন্দোলন না থামতই, আন্দোলন কন্টিনিউ চলিয়া যিতইগা আমার দাবি পূরণ নাসে পেয়া। তে আমার আন্দোলন চলিয়া যিতইগা আমার দাবি পূরণ নাসে পেয়া। বা চলে জানাও থক। এহান মাতিয়া মোর মাতুর কথা চুটি এপেতেই লম করুরি। ধন্যবাদ। নমস্কার হাবিরে।